Alura, nonu, cusa l'è che te sé dré a fà adèss? Spiégum un pó. Scusa, spiegàt? Spiégum quel che te sé dré a fà ti. Ho copià i foto che i fa in del telefonin in sul computer e adèss i meti in de la ciavetta, perché con la ciavetta pö pödi vedéi in sü la television. Te capì? Ho capì, ho capì. Come l'è il tracking? Ah, finalmente me spieghen quaicoss de interessant. Ma ti la te pias la tecnologia, dunca? Questa l'è in tracking. La ciavetta son, come se dis ben. Ma mi ne ciami ciavetta anca mi. Ignora, schiscia lì, lassa perd. Ignora, ignora. Applica ai prossimi 112 conflitti, schiscia lì. E fai. Oh, che barba. Esegui questa operazione per tutti gli elementi incoerenti, correnti. Sì. Insomma, sta tecnologia l'è bella, ma la te lassa anca un quai problema, l'è vera? Come no? Per vün che gh'à 82 ann, el gh'à amò fin tròp. Ma come fin tròp? Ma ti te sé giuin. Sé giuin. Te sé semper pront a imprend quaicoss de növ, eh? Cerchi. Te sé. Vabbè, te gh'è la feta anca che l'altra lì. Cerchi de fàghela. Ma quell'altra lì, che l'è anca püssé giuina, quella l'impara nagota. No. Perché qui mi vien fuori che dentro qui? E perché la te copia domà quei fotografi lì? Su no, perché? Perché i alter i ho già copià. E probabilmente sì. E alura t'è finida. Te sé content? Finita? Provo a vedere cos'è che dice. Adesso voglio vedere io cos'è che dice qui. Va ben. Come faccio a vederlo? Alura, computer, fai un po'. Perché t'è sarà sü tüscoss qui? Prova a vedé lì. E lì te gh'è tutti i foto che t'è scargà. Bene. Alura, te sé content che ghe l'èm fada? Ce l'abbiamo fatta. Va ben.